Kristu bøng vdùng taqkèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá yvlvbán nø shvngø̀mré angnǿng lvbán taqkèní 19 lvbán wa we svng nøngmaq høq bǿà íe. Rødø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga tvrø̀ døt 41 kèní 51 høq íe. Yamùngkà yv́ng Yesu nø muqlàng kèní yø̄shì we zìdong í we svng Yuda vsvng rì nvng lv̀mboq rì svng jø̀ngjǿng shvngøt we lòng svng nøngmaq yv̀ngnunshì we tvrà íe. Yesuí kadø shø̀n màwà nø, ngà nø muqlàng kèní lv̄ngshø̀ng daq we zìdong ǿnge wa nø shø̀nò. Wedø shø̀nò rvt nø Yuda vsvng rì nø ang dvngø vbǿnshì lúngì wa we svng nøngmaq yamùngkà yv́ng yv̀ngnunshìe. Lv̀ngdøm yv́ng Yesuí kadø shø̀n màwà nø, gønshaq zìdong lòng nø ngà ǿnge. Namaq nvkop nvkvng rì nø rvgaq mvgung mungø mana zìdong v́maq yv́ng we. Wedøni shì yv́ngì. Zìdong yalòng mvng nø vsvng v́m nø mvshìlv́m dvpvt muqlàng kèní la daq we zìdong íe. Muqlàng kèní la daq we cúnshì we zìdong lòng nø ngà ǿnge. Zìdong yalòng svng kagǿí v́m bǿà nìgø ang nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe. Vrá we mvdv̀mø rvgaq tø̀m vsvng gønshaq lúnlv́m dvpvt ngàí zílv́m zìdong nø ngà vshani íe wa nø Vkàngpè Yesuí shø̀nò lòng svng nøngmaq dvbùshv̀ng mòngkà svng tánúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq yarvgaq tø̀m yv́ng vsvng rì nø zìdong rì angpv̀npv̀n v́maq we tvrà vl we svng nøngmaq yv́ngnunshìe. Tiqwà nø nø gvzá vpø̄ we zìdong rì svng v́m lúnò rì gø v̄le. Tiqwà nø nø màpø̄ we zìdong rì v́maq we tvrà gø v̄le. Tiqwà nø gvzá gvm we v́maq lv́m í we zìdong rì v́mpà rì v́m lúnò rì gø v̄le. Tiqwà nø shvlá vtvng we gvm vtvng we v́maqlv́m zìdong rì lúnò rì gø v̄le. Yadø angpv̀npv̀n nøngmaq yv́ngnunshìe. Nøngmaq vsvng rì za we rvtø̀ taq nø vdèí v́m mvneshì we ínìgø v́mrà we zìdong rì v́maqlv́m v́mpà rì v̄le. Kvtkvt nø vdè nø kvdv́ngte v́m mvyǿ we ínìgø v́m mvlúnshì we rvtø̀ gø v̄le. Vdè gvzá shóngshì we gvzà gvm we zìdong rì gvzà v́m mvyǿ we ínìgø v́m mvlúnshì we rvtø̀ gø v̄le. Tiqwà nø sàré shaqtvng rì cv̀mré rì za we rvtø̀ taq ínìgø kvdv́ngte v́m mvneshì we ínìgø mvv́m mvdaq wedø v́mrà we lòng gø nøngmaq rvgaq tø̀m vsvng rì yv́ng yv̀ngnunshì we tvrà svng dvdvm lúnshìe. Wervt nø Vkàngpè Yesu nø ngà nø zìdong ǿnge wa we rvtø̀ taq Vkàngpè Yesu ang vdè nøngmaq svng zí we tvrà, Vkàngpè Yesuó dvbùshv̀ng mòngkà cúnshì we tvrà shvngbe nø pvlacè dvpvt v́maqlv́m tvrà í rvt nø yalòng svng nø kadv́ngte vpǿ we gùmsùngí gø wv̄n mvdaq we mvrà we lòng íe. Vkàngpè Yesu angí shóngnøt í nøngmaq svngbe svng èzíshà we tvrà íe. Yarvgaq tø̀m yv́ng vsvng tiqwà nø nø gvm vtvng we shvlá vtvng we zìdong rì v́mò. Wedø í we mvdv̀m nø Vkàngpè Yesu ang vdè angó gønshaq angó mòngkà angó dvrarì nø yarvgaq tø̀m yv́ng vl we zìdong rì shvngbe mvdv̀m gvm vtvng we shvlá vtvng we zìdong gønshaq zìdong gø íe. Wervt nø Vkàngpè Yesu angí zí we Vkàngpè Yesu zìdong nø nøngmaq góngsha dvpvt gø pvlacè dvpvt gø màv́m mvdaq í we zìdong mv̀ng gø íe. Wa we lòng svng nøngmaq yv̀ngnunshì we tvrà íe. Wervt nø Vkàngpè Yesuí nø muqlàng kèní yø̄shì we zìdong shvlá vtvng we gønshaq cúnshì we zìdong svng nøngmaq svng èzíshà we lòng nø shaqré ínìgø, cv̀mré ínìgø, zìlvngré ínìgø, wv̀ngzà ínìgø vsvng kagǿ ínìgø v́maq lún we zìdong rvtø̀ vrv́m yv́ng v́maq shvlá tvng we zìdong mv̀ng íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yarvgaq tø̀m yv́ng tiqwan zìdong rì nø v́m mvdaq we, tiqwan v́mpà rì nø v́m mvdaq we rì gø v̄le. Vdè nø gvzá v́m mvyǿ we ínìgø vdè yv́ng vl we yoga rvt nø v́m mvdaq we zìdong rì v́m màshvla we tvrà rì gø gvzà v̄le ínìgø wedø rvgaq tø̀m yv́ng vl we zìdong rì svng nø vgvm rà we rvtø̀ gø v̄le. Ínìgø Vkàngpè Yesu ang vdè í we zìdong, angó mòngkà í we zìdong, angó shvlá tvng we chutchv́ng we bvnì í we zìdong, angó dvbùshv̀ng mòngkà nø vgvm rà we tvrà mv-í, kadvgvp màdvgvp gø nøngmaq v́m rà we tvrà mv̀ng íe. Welòng svng nø kv́mshì we nøt taqkèní v́m ràe, v́maq ràe. Wa welòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø kv́m gǿ ang nø dvciq lvpat gønshaq lúnshìe. Wa nø Vkàngpè Yesuí Mate lèga tvrø̀ dut 47 yv́ng yadø shø̀nò lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Tiq koqkv́m lèga 19 tut 4 kèní 8 yv́ng. Kàdvtutshú pè Eliya nø ang kaq shvtlv́m wa we tvrà rì svng angí táò rvtnø, ang nø Horeb cìgong, Gvray cìgong, Horeb wa we cìgong svng ang nø mashìlv́m dvpvt dí we, rvtø̀ yv́ng tvrà lv̀mò yv́ng vkàng Gvrayí dvzv́r we dvzv́rí, ang dvzv́rí v́maq lv́m cìdong zíò nø, welòng cìdong v́maq we dvng we cìdong v́maq we mèpvng 40 niq 40 yaq dí rà we tvrà svng ang nø dí lónò nø lv̀ngdø̀m Horeb, Gvray cìgong Horeb svng høqò wa nø mòngkà yv́ng nøngmaq yv́ng núnshì we tvrà v̄le. Nøngmaq gø̀nshaq shagóng svng shvtlv́m wa we rvtø̀ taqkèní shvlut we cìdong íe wa we svng gø nøngmaq dvdvm núnshì vrá nø kàdvtutshú pè Eliya nø 40 niq 40 yaq dí wa, dí rà we tvrà dvpvt vkàngpè Gvrayí dvzv́r we ang dvzv́rí zíò we cìdong v́maqshì we mèpvng ang nø yadø dílv́m dvpvt nønggø̀n kùngà gø̀nshaq lónò svng nøngmaq yv́ng núnshìe. Yalòng nø nøngmaq vkàngpè Yesu Gvray muqlàng kèní yøshì we cìdong nø jǿngjǿng yadø nøngmaq shagóng pvlacè shvtlv́m wa we tvrà taqkèní shvmv́ng lónò we, shvlut lónò we, gø̀nshaq dvtut èzíshà we nønggø̀n kùngà pvlacè, nønggø̀n kùngà cìdong mv̀ng íe wa welòng svng gø nøngmaq yadø dvdvm núnshì we tvrà íe. Dvni nøngmaq móngdàn yv́ng covid vnà zø̀nlì nvng vhǿm we tvrà rì gvzà v̄le. Tiqwa nø yadø covid zø̀nlì vnà vhǿm we rvtnø v́mpà rì gvzà v́m rà we, nønggø̀n vl we v́mpà rì v́m we, shvlá dø v́m we taqkèní covid zø̀nlì vnà svng mvngaq dv́nglv́m dvpvt nøngmaq dvzaqshì we zúnshì we tvrà v̄le. Israel dvcìrì nø Gvrayí dvtánò we Kanan móng svng høqlv́m dvpvt muqlàng kèní vkàngpè Gvray nø mana cìdong rì zíò nø niq vrv́m rvtø̀ yv́ng angmaq nø dì nø lv̀ngdø̀m Gvrayí dvtánò we móng svng angmaq høqò wa we svng nøngmaq dvdvm núnshìe. Vrá nø yarvgaq tø̀m yv́ng nøngmaq shagóng nvng pvlacè svng gvyaq dvzv́r lónò mvgv́m màshvla we bv̀nlì angpv́npv̀n, muyøt céwá bv̀nlì ínìgø, covid vnà zø̀nlì ínìgø mvgv́m màshvla we bv̀nlì angpv́npv̀n, mvdøng mvman we tvrà angpv́npv̀n, nøngmaq svng gvyaq dvzv́r we, shvmv́ng dvzv́r we tvrà angpv́npv̀n taqkèní shvlut lónv́m nønggø̀n kùngà mvdøng mvdà nø vkàngpè Yesu wa we cìdong mv̀ng gø íe. Angó nønggøp kà kèní búngshì we Gvray mòngkà, Gvray dvrá rì mv̀ng íe wa welòng svng nøngmaq dvdvm núnshì we tvrà íe. Wedø Gvray mòngkà, Gvray dvrá svng nøngmaq v́maqì we chv̀ndøng we vsvng rì nø nøngmaq shagóng pvlacè nøt mvcø̀n svng gvyaq dvzv́r dv́ngò we mvgv́m màshvla we Satan rì svng gø nøngmaqí nø shvlut dv́ngò we, mvngaq dv́ngò we gø̀nshaq zí Jejú svng nøngmaq lúnshìe wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø ya cìdong svng v́maq we rì nø tiqnøt tiqmvng í we Gvray shóngnøt taq shagóng tiq góngshà í we Jejú gø nøngmaq lúnshìe. Pvlacè taqkèní nøngmaq nø vkàngpè Gvray, vkàngpè Yesu nvng tiqdø wa íe. Vrá nø vkàngpè Yesuó shvwi taqkèní nøngmaq nø vkàngpè Yesu nvng shagóng dvgvng rì gø íe wa we lòng svng gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervtnø Epesu lèga pvngà tut tiqciq kèní vní ciq yà vkàngpè Yesu nø nøngmaq shóngshì we Gvray, nøngmaq angcǿngcè rì svng angó shagóng èzíshà we dø tiqdvchá nøngmaq gø shagóng zíshà we dø tiqnøt tiqmvngí Gvray shóngnøt svng nøngmaq dvtan ràe wa nø nøngmaq svng Epesu lèga yv́ng gø nønggø̀n èzíshà we tvrà v̄le. Dvni dvbùshv̀ng mòngkà yv́ng Yesu nø ngà nø shagóng ínge. Ya shagóng nø nøng jøngjǿng muqlàng taqkèní yøshì we shagóng íe, cìdong íe. Ya cìdong nø ngàó vsha gø íe. Gø̀nshaq dvtut lúnshìlv́m dvpvt gø íe wa nø vkàngpè Yesuí yadø shø̀nò. Vkàngpè Yesuí èzíshà we shagóng, cìdong v́maq we tvrà nø vkàngpè Yesuí nøngmaq svng angó góngshà èzíshà dø tiqdvchá nøngmaq gø Gvrayó shóngnøt mvré cvtnøt taqkèní wedø tiqdvchá dvgár vnvm vchvng rì svng dvtanlv́m dvpvt íe. Wedvtnø ya covid rvtø̀ yv́ng vsvng mèmè nø lìpung mèmè nø yadø zà we vsvng rì dvshà mvhøt we rì svng v́maq we tvrà rì zíò, pvlacè nønggø̀n rì zíò, dvbangò angpv́npv̀n wa we lòng yalòng nø jøngjǿng vkàngpè Yesu èzíshà we cìdong v́maq we angcǿngcè rì angó shóngnøt svng tiqnøt tiqmvngí dvtanò wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Katolik shvngø̀mré vdùng yv́ng nø dvni rø dø we Gvray dvbù mòngkà Yohan lèga tut tut yv́ng shvngøt we lòng svng nøngmaq gùròmyvt sakramentu mìngla wa we Vkàngpè Yesu shagóng nvng shvwi nø jøngjǿng angó vshà angó shvwi íe. Gønshaq dvtut dvpvt íe. Wa nø kv́mshì nø v́mmaq we tvrà gø v̄le, lv̀ngdø̀m rvtøq taq, lv̀ngdø̀m niq taq gønshaq dvtut lúnshìlv́m, cun long we jeju lúnshìlv́m, Vkàngpè Yesu ang vdèí mòngzø̀l zí we, ang vdèí mán we angó vshà nvng shvwi íe. Wa nø gø yadø vtō nø v́mmaq we tvrà gø v̄le. Welòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe, shvngbe svng oqà.